On ma jolo tabahas, Pak Lydia. Ame. Taringot tu angka na marulaon parjambaran, parbagi ni parjambaran, molo di bagian di ulaon unjuk antara ni parboru dohot paranak, angka bagian aha do i? Oh. Molo didok antong di ulaon unjuk antara bagian ni paranak dohot parboru. Molo di ulaon unjuk ndang adong marbagi. Ndang adong sibagion di ulaon unjuk dohot antara paranak dohot parboru. Jadi na marlapatan, molo hata ni parjambaran juhut ma on, tu parboru do sude hasahatanna. I do na margoar na niambengan. Baik pe paranak bolahan amak nang parboru bolahan amak, tongtong do sude parjambaran i di parboru. Ai dengke do singkat ni parjambaran i ma tu paranak. Ai do asa adong didok natuatua manang di hata i mandokkon hita, sian pihak paranak ma on, na mangallang dengke ni hulahulanta on do hita. Jadi molo di parboru, ba na mangallang juhut ni borunta on do hita. Inna i ma i. Tiga. Jadi aha do lianon hulahula ni, tu hulahula parjambaran lianon? Oh, tu hulahula ni paranak? Jadi nga tor diantusi i, isarana i ma. I ma na nidokna ulu dengke mulak. Somal ma i di adat Batak. Ai godang do jolma on ndang sahat tusi dibahas, jala olo do intor dibuat. Alai ndang i anton sintongna. Molo sasintongna, dipasahat parboru ma ulu dengke mulak, i ma na nidokkonna na marngingi parhambirang. Molo di ulaon jabu didok ma i gaor gota. Jadi somalna jala mangelek ma muse paranak, mangido ma i tu parboru, angka rajanami, ala hami pe torop do hulahulanami. Molo dipatupa isarana i opat soit, sada ma pangidoonna. Alai na tetap di tingki marhata sinamot na marpangidoan do goarna, i ma pihak paranak. Ah, suang songon i isarana i tolu dibaen rusuk manang na somba ma i. Adong di hata dadabe di galapang i dok, molo dipangolu do i, pangidoonna ma sada muse. Ai tolu i manang ibaen manang na dua, tetap do hata na marpangidoan. Jadi taringot tu aha sileanon tu jambar tu angka hulahula, hulahula ni paranak, baik angka tulang songon si tintin marangkup. Ai na parjolo do tu tintin marangkup, dohonon ma dialap sangap, angka rajanami hulahulanami. Tangkas do songon na taboto, ala dengke do parjambarannami. Manang tung pe annon dengke mulak do pasahaton ni hulahula i tu hami. Jadi molo hupasahat pe tu hamu angka na so marbuhu manang na so margoargoar angka rajanami, naung somba ma tu hamu i angka rajanami. I ma elekna, pintor iantusi do i, gabe ma jala horas. Pintor inon ni angka pihak ni hulahula ma i. Tudu. Jadi sai do haru parjambaran i, alai sian godang hulahula ni angka paranak da bah. Jadi manang aha i antong mangatasi i, toho ma i. Ai molo jambar na marbuhu idokkon manang na martudutudu, ala sude hasahatanna tu parboru do. Tatungkangi ma parjambaran i, didok ma i angka somba na gok. Aha ma i? Dibuat ma sian tanggo manang na tanggotanggo, adong do mandok di na dibaluat, didok ma i pohu. Laos i ma pasahaton angka tu hulahula na niontang, baik hulahula na marhahamaranggi, mulai sian bona tulang sahat tu hulahula naposo manang hulahula anak manjae. I ma hatana, tongtong do dohonon antong dialap sangap angka rajanami, di hamu hulahulanami. Mulai sian, molo sahat ma angka, rupani sian bona tulang manang na sahat tu, adong do na deba, sahat tu bona ni ari. Hulahula bona ni ari sahat tu hulahula parsiat halak manang hulahula anak manjae. Angka rajanami, molo pe angka ndang sahat na marbuhu i tu hamu di ombas on, tangkas do iboto hamu dengke mulak do hujalo hami. Naung angka somba ma angka rajanami, i ma hatana muse tu hulahula. Jadi godang do tong na masa, manang angka didok marluat-luat. Ba aha patupaon tu tulangnami? Nunga niat, iat tu sideba i, molo na pangolion anak do, ai ndang adong parjambaran na marbuhu tu angka hulahula ni paranak. Jadi tu tintin marangkup ma nangkaning. Ai i do intina di ulaon, molo di tintin marangkup annon. Tung sian dia pe nangkin tapasahat nangkaning, ala adong do na marngingi tu hita mulak sada, molo i pe tu nasida, alai tetap ma dialap sangap. Tong do angka pangidoan tu hulahula i. Angka rajanami, hami pe mardongan sahuta do. Adong do di na deba dipangido tu hulahula i gonting, alai tetap do na marpangidoan. Di hata ni angka parjambaran i himpel, ai i do lapatanna tong na niambangan, pasangapon ma nasida dohot parjambaran na hibul, dohot sinamot na godang. I ma ai na manggarar adat do hita tu hulahula parboru. Tu Lapat, berarti lapatanna hira parjambaran i hira hak ni parboru i do i ate? Ba i do antong, alana pas na hudokkon i nangkaning, ai molo adat nuaeng di ulaon unjuk, ai na manggarar adat do hita, adat na gok tu hulahulanami, i ma na niambangan nampunasa boru. I do antong, unang lari hita sian i. Ai godang do na deba. Ala hami pe marhulahula do i, na ndang songon i antong rumusna. Adong do angka ulaon na asing na gabe boi pangkataion songon i, alai hatiha nasida na gabe sipasangapon, ai i do ro annon tulangna. Dibagi ma nasida parjambaran i. I ma jambar juhut. Sian tantaman ma i, sian upa suhut i ma dibagi tu, asa gabe sisada anak, sisada boru nasida. Hamu di jolo, di pudimu ma hami, angka sisada tangiang ma hita tu joloan ni ari. Angka dapot ma na niluluan ni anakkonta, jumpang na nijalahanna. Molo adong angka haroan na uli, angka haroan marharoan tu joloan ni ari on, asa tongtong hita sisada tangiang. Ia hami di jolo, hamu di pudinami. Suang songon i nang sibalikna. Molo hami, hamu di jolo, di pudimu ma hami. I do i antong di angka ni parjambaran. Tolu. Jadi ndang boi haroa dua dibuat pinahan, gabe mambaen parjambaran? Ba ndang boi antong, tongka do boi. Ai rangke ai bege, santabi angka na mangkatai. Ai gabe sidua jambar goar i. Ai parjambaran on antong sarupa do i. Songon dia ma bentuk ni jolma, manang na bentuk ni angka ahanta on, ba i do i. Osang ma tu tulang. Na marngingi ma tuson. Gonting tuson. I do antong, ndang boi dua da parjambaran. Ai sada hosa do, ai na jolo, ai sada hosa. Ai hosa ni na marulaon i do na nilehon, dirumangkon ma antong di, artina di kiasan, ibaen ma i kiasan, on ma parjambaran ni borunta i. Nah, molo di ulaon unjuk, ndang boi antong dua. Rupani gabe dua osang. Bah, sala do songon i, ndang boi dua jambar. Molo di angka ulaon, di na marulaon. Jadi, nga hira dapotmu? Oke. Jadi songon i ma isi ni pembahasanta di ombas on. Angka amanta raja, inanta soripada, atik di angka na hurang lobi, di angka manang hurang ondol di angka pandohan, jumolo hami marsantabi. Horas, horas, horas.